मारो नी नयो नयो मांडो व्यो तो मु मारी लुगाई ने पूछ लूं के हनीमून पे चाले के नी चाले, आपणो फर्ज बने। हनी, डार्लिंग, मु यूं कही रहो के आप हनीमून पे चाला कई? ए, मु तो कपड़ा धोई री ने, मारती तो कोई ना, वा थाकी बाई ने लई जाओ। कई बताऊं थाने, आपणे मालवा का छोरा है नी। गजब। हाँ, गजब। रोड पे गाड़ी लेने जाएगा, हमें ब्रेकर आई जाएगा तो ढूंगा ऊंचा कर लेगा, पर मरद का मुंह ब्रेक नहीं लगागा। के जब दिल ना लगे दिलबर हमारी गली आ जाना। उक्त पंक्ति में प्रेमिका अपने बॉयफ्रेंड को घर पर बुलाकर ढूंगे लाल करवाना चाहती है। कोई प्यार व्यार नी हो, चक्कर में मत रीजे तुम, टापरा विक जागा तुम्हारा। जिंदगी में काम और नाम अशो करनो के आपणे होरा जी पांच जणा में छाती ठोकी ने के, ये आपणी छोरी ने पनाया वी पामणा हो। आपणे कोई छोटी मोटी पहचान कोनी हो। काले विराट कोहली को फोन आयो, "यार, मु तो आईपीएल खेल रहा हूँ ने, तू एक काम कर देगा?" मैं कीधु, "बोल भाई, कई काम है?" वो बोलियो कि, "यार, थोड़ो गांव में क्या घी मले तो बता जे यार, तारा भाभी अनुष्का को जापो करानो।" फिल्मा में 10-10 बार किस कर लेगा तो भी प्यार नी वे। और आपणे मालवा में जीमती देखी छोरी नूण मांगी लियो नी तो बाप की सोगन 10 दिन तक नींद नी आवे। बदमाशी या गुंडागर्दी या तो आपणे ही कर ला, कई छोटी मोटी बात नी। फिर होचू यार, या पाणत कुण करेगा? ये हमारी कार है और ये हम हैं और ये हमारी पार्टी हो रही है। यो है मारो खेत और यो हूँ मु और यहाँ पर गेहूं की कटाई हो रही है। हमारी पार्टी हो रही है। हमारी पार्टी हो रही है। ओ सोना का बाबू लोग, सब नीचे आई जाओ तारा के शेर में ती नीचे, के थाको बाप पाणत करेगा यहाँ? भगवान मतलब है नी, सब बीमारी दे दे, कैंसर ने वैंसर मंजूर है, कई दिक्कत नी, पर भगवान सोगन अगर दस्त लागेगी नी, वण के साथ में पाद। सब पैसा को खेल है दा, कणी गरीब के घर में लड़ाया भी वे नी, तो आखा गांव में वाता वेवा लागी जा, ने कणी अमीर की छोरी भी नहीं जानी कणी छोरा हते, तो गांव का किए, क्या है नी गई, वा तो मामसा के वहां गई वेगा। मेरा देश, मेरा देश, मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है। कि खरीद लूंगा तेरे हर नखरे एक ही बार में, कि खरीद लूंगा तेरे हर नखरे एक ही बार में। बस बिक जाने दे लस्सण अब की बार 10,000 में। कि ले जाऊंगा तुझे तारों के शहर में और जन्नत भी तेरे नाम कर दूंगा, कि ले जाऊंगा तुझे तारों के शहर में और जन्नत भी तेरे नाम कर दूंगा, और फेर भी नी मानी नी नानी तू, तो मुंडो पकड़ीन सुल्ला में भर दूंगा। इरादे सैकड़ों बनते हैं और बनकर टूट जाते हैं। इरादे सैकड़ों बनते हैं और बनकर टूट जाते हैं, और बूट की वही खाते हैं जो फालतू माथे आते हैं। मंगलिया बेटा, थोड़ो घी दई दे रे। अरे काकी, घी कोनी। दई दे रे बेटा, रोटी चोपड़नी। तो काकी, मैं भी रोटी चोपड़ा, मेंका ढूंगा थोड़ी चोपड़ा कई। प्यार करना अच्छी बात है, कि प्यार करना अच्छी बात है, लेकिन प्यार करने के लिए वागरा कूदी ने खेता में पाटिया देना नसंग बुरी बात है ना। ऐसे मोर बोलेंगे ना तुम्हारे, ऐसे मोर बोलेंगे ना तुम्हारे। ये पंगुड़ी थारी रे, फेरियो में मारा मोर बोले। यो मालवा है साहब, यहाँ मांडो तो एक को, ने सेटिंग 10 की वे। भगवान जाने कई वेगा इन दुनिया को। देखो दा, मांडा शादी की सीजन चाल री है, ने थे चाहे 10 बीघा में डीजे लगा लो, ने 20-30 ढोल कर लो, फेर भी कणके न कणके खुजली चाली जागा ने कोई न कोई आई ने कही देगा, "ए बाजू हटो रे, पेला लुगाया नाचेगा।" चल, इन सब सवालों का जवाब मत दे, बस एक सवाल का जवाब दे कि क्या तू भूल गई वो रात जब कमरे में सिर्फ हम थे, मैंने तुझे कस के पकड़ा था, तेरे कंधे पे सर झुका के तेरे कान में हल्के से ये कहा था कि काओ जीजी, काले लस्सन निंदवान आई जागा कई? कल सुबह सुबह एक मधुर आवाज सुनने को मिलती है, जिसे सुनकर मन प्रसन्न हो जाता है। नाई आकर बोलता है, "राधे श्याम दा को वहाँ जीमवा को है सा।" कि प्यार करने की कोई वजह नहीं होती, कि प्यार करने की कोई वजह नहीं होती, प्यार प्यार होता है। ये तो कदी वागरा पाछे न, कदी मेंढ्या पाछे न, कदी कूड़ा पाछे न, मक्की में न, सोयाबीन में न, ये तो लुगाया ने दादा आज तक कोई नी समझ पायो। चार पांच लुगाया भेरी वई जागा ने बापड़ी एक लुगाई की बुराई करेगा ने फिर आखिरी में कहेगा, "ओ भाई, आपणे कई करनो कई ने, करे तो वा करे भाई, कणकी रांड मरे ने कणके हपने आवे।" मारे हिसाब में नी तो जीवन एक जीमणो है, बाकी सब तो परोसवा वाला है। कि किस मुंह से गुड मॉर्निंग कहूं दोस्तों, कि किस मुंह से गुड मॉर्निंग कहूं दोस्तों, मैं भी घर का ती 10-10, 15-15 गारा हुनिन फिर उठा। उठी जा रे कोड़िया, गांड पे तड़को आई गयो। कि किसान है साहब, कि किसान है साहब, दिल में जिगर और हाथों में बैटरी की चमक रखते हैं, कि दिल में जिगर और हाथों में बैटरी की चमक रखते हैं और हमें देखकर घोड़े रोज भी भाग जाए, आवाज में ऐसी धमक रखते हैं। सिमट के रह गया मेरा प्यार कुछ चंद अल्फाजों में, जब उसने कहा, "आखा तीज पे मां मांडो, थे आओगा कई?" ओके गुगली, सरपंच का चुनाव कैसे जीतें? हूँ गुगली हूँ, थारी मोटी बाई कोनी और तू तेरी ऐसी की तैसी मत कर, नी तो टापरा विकी जागा। छोरिया, ज्यादा एटीट्यूड भी ठीक कोनी हो। थाने जैसी झमाझम छोरिया है नी, माँ पप्पा ने पूछे, "काका जी, गऊं काटना आई गया, कने उदड़ा तो नी दीदा?" हे भगवान, दो रोटी कम दे, पर जितनी भी दे नी, घी चोपड़ी दे।